আস্তা কুলাউড়া এরিয়া, আস্তা কুলাউড়া থানার এরিয়া আমি তুকাইয়া আমার ওয়াইফরে পাইছি না। আমার একটা ছেলে আকি, আমার ছেলের নাম অইলো হুসাইন আহমদ তানভীর, আমার ওয়াইফর নাম অইলো মণি বেগম। আমি বিয়া করছি ফেঞ্চুগঞ্জ থানাত, গ্রামর নাম পড়ছে গিলাছড়া। তাই অইছে গিয়া 4-5 দিন আগে আমার ছেলের একটা কি পেট খারাপ করছে আকি। পেট খারাপ করার পরে আমি বাজার থনে আমার ব্যক্তিগত ডাক্তরর গেছে, ডাক্তরে জিকাই আমি ওষুধ পাতি নিছি, নেওয়ার পরে 300-400 টেকার ওষুধ নিছি, কমছে না। 3-4 দিন অপেক্ষা না করিয়া আমি 1 তারিখ আইছি আমি সরকারি কুলাউড়া মেডিকেল। মেডিকেল আওয়ার পরে 2 দিন 3 দিন পর্যন্ত আমি মেডিকেল, 2 দিন পর্যন্ত আমি মেডিকেল আছলাম আমার ওয়াইফরে লইয়া। আমার ফ্যামিলিও আছলা, আমার মা বাপও আছলা। আমি আমার ওয়াইফরে আকি থইয়া গেছি, আমার দাদা একজন মারা গেছইন, আমার আপন দাদার ভাই মারা গেছইন, সবর ছোট জন, স্ট্রোক করা রুগী আছলা। তাই আমি, ডাক্তরে আকি সিট কাটি আমারে দিরা না। আমি কইছি, "নাইলে আমি আমার ওয়াইফ আর আমি, আমি দস্তখত দিমু, দিয়া আমি সিট কাটি আমি 2 ঘন্টা লাগি আপনারার আমি সময় দিয়া যাইমু, আমার টাইম মতন আমি আইমু আবার মেডিকেল।" তো আমি আইছি রিটার্ন, আমার দাদারে আমি দেখি আমি রিটার্ন আইছি। আওয়ার পরে আমার ওয়াইফরে আমি কইছি, "তুমি আমার ফুয়ারে সেলাইন দিও, ডাক্তরে জিকাইয়া, আর কুনু সমস্যা অইলে আপনে ডাক্তরর গেছে যাইও, গিয়া জিকাইও।" ও আমি গেছি, আমি 1টা 40 মিনিটও আমার ওয়াইফরে আমি থইয়া কইয়া গেছি। যাওয়ার পরে গিয়া অইছে কি, এরপরে অইছে কি কইছে, "আচ্ছা, আমি তে জনাজা পড়ি আমি আইমু, জনাজা পড়ি আমি আইমু, আমার আইয়া আমি টিফিন উফিন লইয়া আইমু, এরপরে আমি ডাক্তর আমি দেখাইমু।" দেখানি পরে আইয়া আমি 3টা, 2টা 48 মিনিটও আমি আইছি কুলাউড়া মেডিকেল, আমাদের কুলাউড়া মেডিকেল সরকারি হাসপাতাল। আওয়ার পরে আমি ব্যক্তিগত আকি আমি সিটও না পাইয়া গিয়া আমি বারা একটু ব্যক্তিগত আমার তুকাইছি। তুকানি পরে আমি পাইছি না আমার ওয়াইফরে। যাইতে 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 অনেক সময় অই যার, মানে ঘন্টা দেড় ঘন্টা পর্যন্ত আমি তুকাইয়া আমার ওয়াইফরে আমি আর পাইরাম না। আস্তা কুলাউড়া এরিয়া, আস্তা কুলাউড়া থানার এরিয়া আমি তুকাইয়া আমি আমার ওয়াইফরে পাইছি না। সাথে সাথে আমি গেছি আমি স্টেশন, কুলাউড়া স্টেশন গিয়া আমি দেখছি, আউদারও গিয়া আমি পাইছি না। আমার আকি সন্দেহ মনে হয় কওয়া যায় না, তাইন বাড়ি টেনশন আছে, তাইন ট্রেনে উঠিয়া যাইতে কি পারইন 3:30টার গাড়িয়ে। তো আমি গেছি, যাওয়ার পরে পাইছি না, পরে খুব একটা রিকোয়েস্ট করছি আমি কুলাউড়া দিয়ত স্টেশন, স্টেশন খুব রিকোয়েস্ট করছি আকি, তোমার দিয়ত গিয়া আমি আমারে ফুটেজটা দেখাইতা ক্যামেরার, আমারে দেখাইছইন না। তো পরে আমি আইছি, আইয়া আমি মাগরিব পর্যন্ত আমি আমার মেডিকেল হাসপাতালে আমি তুকাইছি, লাগা করছি, তাইন তো আমি অনেক মাইনষরে কইছি, ওলা ওলা আমার ওয়াইফ আমার বাচ্চা পাইরাম না। তো আমি গিয়া আমি বড় স্যাররে আকি কইছি, মেডিকেলর তোমার ডাক্তর বড় স্যাররে আমি কওয়া পরে ওলা বিস্তারিত ভাঙ্গিয়া কইছি। তাইন আমারে সাথে সাথে একটা কাগজও, সাদা একটা কাগজও আমার লেখিয়া কইছইন, "তুমি থানার সাথে সাথে গিয়া এন্ট্রি করো।" আমি এন্ট্রি করছি, এন্ট্রি করিয়া সাথে সাথে আমার শ্বশুর বাড়ি আমি গেছি ফেঞ্চুগঞ্জ, গিলাছড়াত। গিয়া আমার শাশুড়িরে আমি পাইছি নমাজ পড়রা, যাই নমাজও গিয়া নমাজ পড়রা। নমাজ পড়া পর্যন্ত গিয়া আমি আমার শাশুড়িরে আমি মাতাইছি না। নমাজ শেষ হইছে, আমি ব্যক্তিগত আমি বানা দেখাইছি আমার শাশুড়িরে, কইছি, "গো, আমার ফুয়া তো অসুস্থ, তে মণি কইছিলো তোমাতানর বাড়ি আইতো", আমার ওয়াইফর নাম মণি আকি, "কইছিলা আইতা, ও আইছইন না।" ব্যক্তিগত উট করি একজন মানুষরে তো কইলে তো মানুষে আট ব্লক করবো, না স্ট্রোক করি লিব। ও আমি ব্যক্তিগত কওয়া পরে, ব্যক্তিগত কওয়া পরে আমি আর বেটিরে আর কইছি না, দিন আমার বউ পাইরাম না, তোমার ফুড়ি পাইরাম না গো। তো আমি কইয়া টাইম পাইছে, আমি সাথে সাথে আমার চাচা হউরাইনতর বাড়ি গেছি ফেঞ্চুগঞ্জ, ইসলামপুর। আউদারও আমি বানা দেখাইছি, যেরকম আমার শাশুড়িরে কইছলা কইছি গিয়া, আউদারও নাই। আমার একটা ভায়রা আকি, আমার জেঠালির জামাই, তাইনর নাম অইলো রেজান আলী। তাইন সিএনজি চালাইন সিলেট ডিস্ট্রিক্টও। তাইনর থানা পড়ছে খানো মোগলাবাজার মনে হয়। এরপরে গেছি আমার ভায়রার সাথে, যেদিন আমার ওয়াইফ যায়, যেদিন আমার ওয়াইফ 3টা 20 মিনিটও আমার ওয়াইফ নিখোঁজ, পাই না আমার। এর আগে 1টা 10 মিনিটও আমার দুলাভাইয়ে মাতিছইন, আমার ভায়রা আকি আমার আলীর লগে। মাতা পরে এরপরে আমার বউর লগে মাতিছইন, মাতা পরে প্রায় মনে হয় 15-20 মিনিট আমার ওয়াইফর সাথে আমার ভায়রায় মাতিছইন। মাতা পরে আমার ওয়াইফে তো মাতা পর পরে আমার তাই আনি ফোন দিছইন, বাটম ফোন। আনা দেওয়া পরে এরপরে আমি দেখি আমার বউয়ে আমার গেছে মোবাইল দিছে, আমার বউর ভাষার গেছে আগে বুঝা গেছে, আমার বউরে আমার দুলাভাইয়ে এমন কিতা এমন জিনিস কইলে আমার বউ চারশো লাগি গেলা, মানে কুনু মাত-কথা নাই, মন খারাপ, বুঝা যায় ভিতর তাইনর ভাঙ্গিয়া যায় আর কি, ফাটিয়া যায় আর কি। আমি প্রশ্ন করছি না। এরপরে মাতলা, মাতা শেষ, এরপরে মাতা উতা শেষ, আমি মেডিকেল লইয়া আমার ওয়াইফরে আইছি। আওয়া পরে আমার ওয়াইফরে থইয়া গেছি, কইছি, "আমি জনাজা পড়ি, আমি টিফিন উফিন লইয়া আইমু। আওয়া পরে আমি রাইত থাকমু, আম্মারে আমি বিদায় দিলাইমু।" ও গিয়া আমি অনকে আমার ওয়াইফ নাই, আমার ছেলেও নাই, আমার ওয়াইফও নাই। 3 দিন ধরি আমরা মেডিকেল সরকারি কুলাউড়া হাসপাতালও আমরা ভর্তি আছলাম। আমরার সব জাতর ডকুমেন্টও আছে, সব কিছু আছে। মানে আশা করি আমার ওয়াইফ আইজ 2 দিন অই যার, আমার বউ বাচ্চা নাই। তো অইছে কি, নাই তো আমি থানাত এন্ট্রিও করছি, আমার ফাড়ি পড়শি আমার ওয়াইফর যা আত্মীয় স্বজন আছইন, সব খানো আমি আর বাকি রাখছি না, সব খানো আমি কইলিছি। কওয়ার পরে আইজ 2 দিন ধরি আমি আবদ্ধ, আমার বউ বাচ্চার সন্ধান পাই না। আমার ওয়াইফর নাম অইলো মণি বেগম, আমার ছেলের নাম অইলো হুসাইন আহমদ। বয়স অইলো 1 বছর 9 মাস, আর আমার ওয়াইফর বয়স অইছে গিয়া 21 বছর। আর আমার বয়স বর্তমানে চলের রানিং, 2002 সালে জন্ম আকি, 26 সালে মনে হয় রানিং চলি যার অলরেডি। বাস তাই দয়া করি আপনে যদি আমার আওলা না লইয়া দিতে পারইন, নাইলে আপনারা আইনর আশ্রয় আপনারা লইয়া দিও, আমার সন্তানর আমি দিও চাই আকি। খুঁজ চাই আর কি, আমার সন্তানরে আমি খুঁজ চাই।